วันนี้รุ่ง พรุ่งนี้ร่วง ดวงไม่แน่ วันนี้แย่ พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดัง พรุ่งนี้ดับ กลับเปลี่ยนไป โปรดจำไว้ทุกชีวิต อนิจจัง ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน้อ ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชน นักศีลนักบุญ คุณดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเนาะ ค่ำแลงมาแล้ว ก็หมุนคืนมาฟังรายการสารธรรมยามค่ำ ซึ่งก็สารธรรมยามค่ ำประจำวันเสาร์นี่ก็เป๋นภาระหน้าตี้ของอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นใน วันเสาร์เนาะ ศรัทธา แต่ก็ห่างเหินไปหลายเสาร์เหมือนกั๋นเนาะ เพราะว่าภาระหน้าตี้ตี้จะต้องปฏิบัติศาสนกิจ ต้องขอขอบคุณตังผู้ตี้ทำดำเนินรายการแตน ก็มีพระอาจารย์เณรหลัก ปัญโญ นั้นพ่องก่า ต้านอาจารย์ต้านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญ พ่องก่าอี้นะ บางเตื้อบางทีนี่ก็ติดก๋านติดงานตี้หั้นหน่อยนี่หน่อย ความจริงงานก็บ่จะถี่แหละ อันตี้มันถี่ก็คือมาจับวันเสาร์ เมื่อค่ำยามแลง ถ้าเข้าวาสาแล้วก็หยุดกึ๊กก่อนเน้อ บ่ได้ไปไหนออกนะ อยู่กับวัดกับวา ต้องเฮียนเขียนอ่านไป เตรียมน้ำเตรียมธรรม เมื่อศรัทธาได้ฟังของวันพระวันศีลเนี่ยกั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยม โอ้ ก็จากนี้ไปก็ให้เหมือนเอาดู ศีลหน้านี่แล้วนี่นะ ถ้าเข้าวาสาแล้ว วันเข้าวาสานะ ก็คือวันตี้ 9 นี่เป๋นวันโกนเนาะ วันตี้ 9 นี่เป๋นวันห่อวันเหน็บ แล้วก็วันตี้ 10 นี่เป๋นวันศีล เป๋นวันอาสาฬหบูชาเนาะ เป๋นวันเข้าวาสาศรัทธากั๋นเนาะ วันตี้ 11 นี่แฮมค่ำเนาะ เป๋นวันเข้าวาสาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้านะ ฉะนั้นก็วันละภาระเข้าวาสานี่เนาะ ใผจะไปอธิษฐานจิต อธิษฐานใจ๋งดเว้นนะ ก๋านดื่มสุราเมรัย พักตับพักไตก็เจิญได้ หรือว่าจะไปนอนวัดนอนวาอี้นะ ก็ย่อมได้เน้อ ศรัทธาญาติโยมนะ ไปปฏิบัติปัดกวาดวัดวาอาราม เพราะว่าพระเณรบัดนี้ก็บ่มีหลายเนาะ ไปเป๋นกู้เป๋นกีม ตุ๊เจ้าพระเณรเขา ก่อนอื่นนะก็ขอเอิ้นเอ่ยไปตังคืนบุญสถานีต่างๆ เกินเน้อ อันนี้นี่ถ้าว่าบ่มีเปิ้นนี่เฮาก็บ่ได้ยินสักหน้อยละศรัทธา อู้ ตุ๊ลุงตาอู้ดีปานใดก็ต๋าม มันตึงมีตี้พดตี้ผิว ตุ๊ลุงมานั่งอู้นี่ก็เสริมสัญญาณไปตี้วัดปากตางเจริญ วัดปากตางเจริญก็แผ่ผายกระจายไปต๋ามเนี่ยเนาะ ก็มีสถานีวิทยุแม่ขจาร โมเดิร์นเรดิโอ อี้นะเนาะ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ของป้อน้อยสุวรรณ แม่อนงพรหมมินทร์ ข้ามดอยนางแก้วไปปู้น เวงป่าเป้า ศรัทธาญาติโยมก็ฟังคืนนี้ไปไก๋เน้อ ฟังก๋านต๋ามอัธยาศัยนะ แล้วก็สถานีวิทยุ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็วัดห้วยตองสักนี่เน้อ อำเภอจอมตองนี่นะ แล้วก็สถานีวิทยุวันนี้ก็มาพกฟังผ่อปุ้น วัดฝายหินเปิ้นออนไลน์อยู่เนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ เนี่ย อันนี้วัดฝายหินเนอะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ก็เป๋นคืนบุญตี้เปิ้นรับสัญญาณ นำรายการครูบาอาจารย์เนาะ ตี้เปิ้นมาออกรายการ เอา เอาเสียงเปิ้นไปออกสถานีของเปิ้นนี่นะ แผ่ผายกระจายเสียงไปหื้อพี่น้องศรัทธาตี้อยู่ตังบ้านตังจองกั๋น เวลานี้เปิ้นก็ปิ้นเวลาตี้ก่ำลังชุลมุนกุลเกกั๋นนะเนาะ นะ ทำหุงหาอาหาร พ่องก็ทำสำรับกับข้าว บางพ่องก็ก่ำลังทำอาหาร ก่ำลังจะกิ๋นข้าวกั๋นก็มีเนี่ย มันจับยามดียามแลงอะเนาะ แต่บางคนนะก็ไปเยียะก๋านทำงานอย่างปิ๊กปอกเตื่อนี่นะ ทำงานก็ค่ำไปหน่อย ปิ๊กเข้าบ้านเข้าจองก็ปอค่ำเหมือนกั๋นนี่นะ บางพ่องก็กิ๋นข้าวแล้วอิ่มแล้ว ติววิทยุขึ้นไปหัวคอมปุ้น สะดาไป เตินปุ้นน่ะ ไปเข้าตี้นอนก็ฟังรายการไป รายการของตุ๊ลุงนี่ก็จะมีชั่วโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ ถึงเวลา 1 ทุ่มก็จะได้ยั้ง ยอบยั้งหื้อกึ่งชั่วโมง แถมกึ่งชั่วโมงก็มาเข้ารายการต่ออีกอะเนาะ แต่ช่วงนี้ก็เหมือนกั๋นกู้ตนน่ะนะ เปิ้นก็จะอย่างอี้อะเนาะ มาออกรายการสะดา วันนี้มาปะกั๋นตรงกับวันเสาร์ตี้ 5 เนอะ ของเดือน ถึงเดือนกรกฎาคม 2568 วันนี้ปิ้นเสาร์ 5 เนอะ ปิ้นวันเสาร์ 5 วันมงคล วันเสาร์ 5 นะ ปิ้นวันดี อ้าว เมื่อว่าปิ้นวันดีแล้ว จะเอาวันเวลาความดี หน้าที่ชีวิตนี่ปิ้นจะใดนะ คติธรรมเนอะ ในแต่ละวัน ในอาทิตย์หนึ่งจะมีอยู่ 7 วันนะ ในแต่ละเดือน ในแต่ละปี๋ แม้แต่ชีวิตตี้เฮาเกิดมาในจาตินี้แล้ว เฮามีอะหยังตี้ดี มีตี้ดีตี้พิเศษกับตนกับโตเฮาพ่อง กับคุณป้อคุณแม่กา กับผู้ตี้มีพระคุณ กับคนตี้เฮาฮัก หรือว่าเปิ้นฮักเฮาก็ต๋าม กับปี้กับน้อง กับเปิ้นฝูง หมู่แก้วสหายคำก็ดี ตี้ทำงานก็ต๋ามเต๊อะนะ กับบ้านเฮา กับบ้านของเฮาเนี่ย หากว่ายังบ่มีอะหยังพิเศษ ตี้ดีๆ เนี่ยนะ จงหาโอกาสเนอะ จงหาโอกาสและก็เวลาตี้ทำสิ่งดีๆ เหล่านั้นนะ จะได้บ่ต้องเสียดาย หรือว่าเสียใจในภายหลังว่านะ โอกาสและก็เวลาเฮาอยู่ตี้เฮาอยู่แล้วนะ โอกาสเวลาอยู่ตี้เฮา มันจะอยู่ตี้เขา หรือว่าเฮาจะอยู่ หรือว่าอยู่ตี้ไผก็จงรีบทำก่อน เฮาก็จะบ่ได้ ก่อนตี้เฮาจะบ่ได้ทำเนี่ย ก็ทำเองอะเนาะ ศรัทธา ทำความดี หน้าตี้ตี้เร่งด่วนตี้เฮาจะต้องทำ รีบทำสำหรับตนเอง คือ ความชั่วไม่ใช่ทำนะ คือความชั่ว บาปกรรมตี้เฮาจะต้องละนะ ไม่ใช่ว่าทำนะ ความชั่วและก็บาปกรรมตี้เฮาจะต้องละเว้นเนาะ ถ้าเฮาบ่ละบ่เว้น วันพุ้นนี้บาปเพิ่มพูนปิ้นทวีคูณ บ่ละวันนี้ วันพุ้นนี้เฮาอาจจะเสียชีวิตกา หรือว่าปล่อยหื้อมันมืนไป มืนๆ ไป เฮาบ่ได้ทำดีนานๆ ไป ก็ยิ่งปิ้นอันตราย นี่ ปิ้นลำดับความดีตี้ก็ปิ้นหน้าตี้ตี้จะต้องรีบทำเสียในวันนี้ อาจ ว่าวันพุ้นนี้อาจจะบ่ได้ทำนี่นะ สะดา มันอาจจะสายเกินแก้ จุนแย่แก้ไขบ่ได้นะ พุ้นนี้อาจจะบ่มีวันสำหรับเฮา บาลีธรรมเปิ้นว่าหื้อ อัชเชว กิจจมาตัปปัง โก ชัญญา มรณัง สุเว คือ เพียรประกอบความดี ทำคุณงามความดี รีบทำเสียในวันนี้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้มัจจุราชเนาะ มัจจุราชอ่านว่าความตาย อาจจะมาหาเฮาก็ว่าได้ ทำดีวันนี้เนาะ ศรัทธา หน้าที่ที่จะต้องทำหื้อดีหื้อได้วันนี้ หรือว่าวันพรุ่งนี้ เดือนนี้ ปีนี้ ชีวิตนี้ ชาตินี้ก็ตามเถอะนะ ต้องทำหื้อได้เป๋นสำคัญตี้สุดในชีวิตเนอะ ปิดประตูอบาย บ่เกิดเป๋นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน นรก มุ่งหน้าสู่อริยธรรมหื้อได้เนี่ย เพื่อความปลอดภัย ของชีวิตในการเดินทาง ในการเดินทางในวัฏสงสารเนอะ หน้าตี้ตี้ละได้ก็หื้อละได้ ตี้มันละบ่ได้ก็บ่ต้องละ มีก็ได้ บ่มีก็ได้เนี่ย เปิ้นว่านะ ถ้าสามารถเฮามาบวชสละ ตังโลกเนาะ สละเสียเวลา สละตังโลก มาสู่ในวัดในวา จำเตอก็มาบวชสักว่าสาจาอี้นะเนาะ หรือว่าบวชใจแต่บวชกาย ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดี ถ้าละ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้เข้า บ่ได้อัน เฮาอันรับปฏิบัติตี้บ้าน ตี้วัดก็ปฏิบัติตี้บ้านตี้ทำงานก็ได้นะ ประพฤติปฏิบัติธรรม ผ่อลมหายใจเข้าออกอี้นะ อาจารย์วรรณชัยเปิ้นว่า จะไปหายใจขว้างบ่ หายใจเข้าปอดลึกๆอี้นะ ถ้าเฮามั่งมีเงินคำร่ำรวย เฮาก็เอาสิ่งเหล่านั้นไปโตยบ่ได้ ก็เอาไปบุญต่อบุญอะ เฮาเอาสิ่งเหล่านั้นมาต่อบุญความดีเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่มี บ่ร่ำบ่รวย เฮาก็เป๋นคนดีได้ มีคุณธรรมคุ้มครอง มีธรรมคุ้มครอง มีความร่ำรวยภายใน ใจของเฮา คือเศรษฐีน้ำใจเนี่ย บวชก็ได้ บ่บวชก็ได้ รวยก็ได้ บ่รวยก็ได้เนอะ ขอหื้อมีธรรมประจำใจ มีคุณธรรมความดีประจำจิตใจว่านะ ในชีวิตของเฮานี่ ทรัพย์สินเงินทองนะ ยศถาบรรดาศักดิ์ สำคัญนัก แต่ว่าเฮาตายไปแล้ว เอาโตยไปบ่ได้สักอย่าง แน่ บ้านจองหอเฮือนแปลงมานี่ โปโต เฮือนนี่เซ้งไปตะเฮือ หลังเนี่ย หลานเอ๋ย โปโต เซ้งไป 300,000 น่ะ พ่อคำ เวลาเฮาเซ้งบุญไป แปลงเฮือนเซ้ง 300,000 เนาะ เวลาเฮาลุ่มหายตายละ เฮาแปลงเฮือนถึง 300,000 เขายืมเฮานอนบุญเฮือน หามเฮาลุงนอนกะลางบ่ ในที่สุดก็ไปสูงตึกเก้าไม้โลงหั่นน่ะเด้อ นี่ ลูกก็บ่ไปโตยเฮา แม่ก็บ่ไปโตยเฮา เอ้ยนะ แม่ก็บ่ไปโตยเฮา ปอก็บ่ไปโตยเฮา เอ้ย ศรัทธานะ ยามหนุ่มปะกั๋นตี้โฮงเหล้า ยามเฒ่าปะกั๋นตี้โฮงยา ยามเมื่อเฮามรณา กากาดไปปะกั๋นตี้เซิงตะกอนปู้นเน้อ ศรัทธาเน้อ เขาไปสูงแล้วก็ต่อไปก็อันขอหื้อความ ขอหื้ออัน ภาวนาสัก 1 นาทีเน้อ ก็ดีก็ ขอบคุณครับ ขอเจิญป้อหลวงมาจุดบอกไฟเข้าปราสาท ก็เดี๋ยวก็ต้มตำ ต้มตำก็ปูดไหไหหุยหุยกันนี้ วันสองวันตาหนอ ปอ แม่ ลูกหลาน สามีกาภรรยา หรือว่าญาติพี่น้องสำคัญนัก แต่ตายไปแล้ว เปิ้นก็บ่ไปโตยเฮา จ่วยเฮาได้เนี่ย เฮาก็ไปคนเดียว ชีวิตของเฮา ร่างกายสังขารนี่มีความสำคัญมากนักเน้อ แต่ตายแล้วก็แตกสลาย ชีวิตนี้จิตใจสำคัญมากนัก แต่ถ้าหากว่ามันมีกิเลสก็นำปาเฮาไปสู่ความตุกข์ สู่อบายภูมิได้ ในจิตใจนี่ธรรมะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนักที่จะนำปาเฮาไปสู่ความสุขความเจริญในภพหน้า ต่อไปนะ อันนี้เป็นคติธรรมเน้อ มาในธรรมของอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโทนะ ก็เป็นข้อคิดที่ดีเนอะ ศรัทธา ต่อไปก็จะเอาข้อคิดที่ดีๆ เหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ข้อคิดที่ดีมันอย่างโต ข้อ คิดชีวิตกับเวลาเนี่ย ชีวิตกับวันและเวลาเนี่ย ชีวิตกับวันและเวลาจะโลดไปถึงเล่านิทานพู้นเลยเนาะ ลองฟังคติธรรมนี่ผ่อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาข้อคิดเรื่องนี้ก่อนเนอะศรัทธานะ ชีวิตกับวันเวลา ง่ายที่สุดก็คือบ่าวานี่นะ เพราะมันผ่านไปแล้ว ดีที่สุดก็คือวันนี้เนอะ เพราะว่าวันนี้แหละคือมีลมหายใจอยู่ ยากที่สุดพรุ่งนี้ เพราะบ่มีตางที่จะฮู้ว่าจะเกิดหยังขึ้นกับเฮา พรุ่งนี้จะมีหยังเกิดขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาอยู่กันตึงมื้อตึงวันนี่ เปิ้นว่าหื้อฮักแปงแฝงใฝ่ ฮักกันยามอยู่ปินคุณ ฮักกันอยู่ยามมีลมหายใจ อย่างเพลงเปิ้นว่า ฮักกันวันนี้ดีกว่า เผื่อว่าพรุ่งนี้มีอันปินไปนะศรัทธา จำใจจรจากกันไป นะ มีพบมีพราก มีจากมีเจอ มันบ่แน่ อนิจจังเนอะ หื้อแสดงความฮักต่อคนรอบข้างกันไว้ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันไปนะ เพราะฉะนั้นเอาปัจจุบันวันนี้ไว้ก่อน พรุ่งนี้มันหยังจะเกิดขึ้นเฮาบ่ฮู้นี่นะ เปิ้นว่า อะหยังจะดีเต้าหื้อเฮา ทำต่อ นี่ เปิ้นว่าอะไรดีหื้อเฮาทำต่อไป อะไรชั่วหื้อเฮาตัดออก เอ้ยดอก อะไรวิบัติเฮาก็ต้านทานเนาะ ต้านทาน คือต่อต้านนั่นแหละ เมื่อวานมีวันหื้อเตือนใจ วันนี้มีวันหื้อ ตั้งใจ วันพุกมีไว้หื้อเตรียมใจเด้อ เพราะบ่มีอะหยังจะจีรังยั่งยืนสักอย่าง อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย แม้แต่ว่าโตของเฮานี่ก็ยังบ่แน่นอนนะ บังคับหื้อได้ บ่ว่าจะบ่หื้อแก่ บ่หื้อเจ็บ บ่หื้อปวด มันก็เป็นไปตามสัจธรรมเนาะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็สัจธรรม น้อมนำมาจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ประสูงมายามเจ้า ตุ๊ลุงได้อ่านสักคำ เอามาเสนอให้วันนี้นะ ข้อคิดธรรมกำหนึ่ง อันนี้มาในนวโกวาทเด้อ ในธรรมนะ หนังสือนวโกวาท จะอู้ถึงเรื่องอภิณหปัจจเวกห้า มันมีอะหยังปะล่ำ อภิณหปัจจเวกขะห้านี่มันก็คือมีอยู่ห้าอย่าง จะมาถามว่า เปิ้นถามหื้องงอะ ศีลห้ามีกี่ข้อโต โห ก็ศีลห้าก็เดียวมีห้าข้อนะ ศีลห้ามีกี่ข้อ อภิณหปัจจเวกห้า หนึ่ง เปิ้นก็บอกว่า เฮาควรพิจารณาตึงวันตึงวันว่า เฮามีความแก่เป็นธรรมดา บ่ล่วงป๊นความแก่ไปได้เน้อ นี่ แต่กะเนาะ มันแก่มาตึงวันตึงวัน แก่สองอย่างเน้อ แก่ขึ้นและแก่ลง อย่างละอ่อนแลเกิดนี่มันก็เจริญวัยใหญ่ขึ้นเนาะ ถึง 40 50 60 เอาละ ตอนนั้นก็ถ้าปิ้นบอกไฟก็ดิ่งโหลงอะเด้อ แก่ลงอะเด้อ ข้อสอง ควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เฮามีความเจ็บเป็นธรรมดา บ่ล่วงป๊นความเจ็บไข้ได้ป่วยไปได้ มันเหมือนกันหมด ศรัทธา มันตึงฮู้มีฮู้มอมา มันปิ้นโรคประจำกายเฮา เฒ่าแก่แลมันมาตึงฮู้ มันไปกำน้อยกำน้อย ตาเกยแจ้งเกยเปล่งใส วัยยะก็หมุนมัวไป ผมยังโหก็เกยดกดำก็หงอกไป ลาอ้วนอันหงอกไป หูตี้มันได้ยินถนัดถนีก็ตึงไป นะ มันมีจีรังยั่งยืน เขี้ยวตี้มันบ่าเฟิ้นบ่าค้อนก็หล่อนออกไป เป็นธรรมดานะ ผิวพรรณวรรณะมันก็เหี่ยวแห้งไป เจ็บเป็นเมื่อยไข้ก็มา โรคทุกโรคถนน โรคทุกสายก็จะกรูกันเข้ามานะ โรคเกาต์เบาหวานความดัน ไขมันต่างๆ เฮาต้องเกมเนื้อ เกมตัว เกมใจนะ ต่อต้านมันไว้ เพื่อมาอยู่กับเฮานี่ มันจะได้กินเงินเดือนอะ ควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เมื่อว่าเจ็บแล้วเนาะ เราก็มีความตายเป็นธรรมดา บ่ล่วงป๊นความตายไปได้ จะตายดี ตายฮ้าย ตายหนุ่ม ตายกำ ตายเฒ่า มันก็คือตายเหมือนกันหมด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ มีความตายเป็นธรรมดา คนเฮานี่ตายกันตึงวันตึงวันนะ แต่เกิดนี่มันตึงวันเนี่ย มันเมื่อในบ้านเฮาเมืองเฮาได้ยินคนเกิดได้เตินเลยอะเนาะ 2 ปี 5 ปี หรือว่า 10 ปี 20 ปี พัฒนา คนชราจะรุ่น จะมีแต่คน สว. ก็เพราะมันแก่มาตึงวันตึงวันน่ะ สะดาเนาะ แล้วละอ่อนวัยทำงานนี่ ใค่เข็มไปเข็มไป ตึงมื้อตึงวันต้องแรงงานต่างชาตินะ พี่น้องต่างชาติเนี่ย เปิ้นมาขายแรงงานบ้านเฮาเมืองเฮา เปิ้นหนักเอาเบาสู้เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ข้อที่สี่ นะเจ้า เรามีความตายเป็นธรรมดาเนาะ ข้อที่สาม ข้อที่สี่เนาะ เราควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เฮามีความปัดผากจากสิ่งของฮักของชอบใจทั้งสิ้น นี่ ของฮักของชอบใจเนี่ยของเฮาเนี่ย มันบ่ใจ้ได้อยู่ด้วยเฮาตลอดเนาะ สักวันมันต้องหายเนี่ย อันใดที่เฮาฮักมันก็ปัดผากไป บ่ว่าปัดผากปิ้นคนก็ต๋าม ป้อแม่ก็ต้องจากเฮาไป ตั้งแต่ก็ลูกเต้าแม่แป้งก็จากเฮาไป สะดา มันจะจีรังยั่งยืนโด กันเปิ้นจากปิ้นก็จากต๋าย ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อตี้ห้าลง ข้อตี้ห้า นี่เปิ้นว่า โอ้ ฝนอ่อยเนาะ สะดาเนาะ แต่ว่าตกก็บ่ใจ้ ฝนอ่อย เอ้า ข้อตี้ห้า เราควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เฮามีกรรมปิ้นของตั๋ว เฮา จักทำดีก็จักได้ดี ทำชั่วก็จักได้ชั่ว นี่ เปิ้นก็มีธรรมห้าประก๋านนี่ เพราะว่าธรรมห้าประก๋านนี่ พระพุทธเจ้าทรงสอนหื้อพิจารณาตึงวันตึงวัน เปื้อประโยชน์คือป้องกันบ่หื้อเกิดความประมาทนั่นเองนะ มัวเมา ในวัย ในความบ่มีโรคภัยไข้เจ็บในชีวิต ในสิ่งตี้ปิ้นตี้ฮักในก๋านละชั่วทำดี แล้วก็ทำใจ๋หื้อยอมฮับในเมื่อประสบกับความแก่ ความเจ็บ ความต๋าย ความปัดผากนะ หรือว่าความประสบกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ทำใจ๋ซะนะ จบ อันนี้มาในพระปาติโมกข์ มาในนวโกวาทเนาะ ศรัทธา ก็เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง อภิณหปัจจเวกขณ์ห้า อันนี้เปิ้นพิจารณาอยู่เนืองๆ ต้องกึ๊ดไปนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ มันเป๋นภัยเง็บอะ เปิ้นว่านะ ความต๋ายมันคืบคลานเข้ามาเตื้อน้อยเตื้อน้อย เหมือนกับไฟ ตึงวันนี้เฮาโดนไฟไหม้กู้คนน่ะ ศรัทธา ตุ๊ลุงอู้อยู่นี่ก็ไฟก็ไหม้มาผับ ผับ ผับนะ ศรัทธาอยู่ต๋ามบ้านก็ไฟไหม้อยู่ผับ ผับ ผับเนาะ ไฟหยังตุ๊ ไฟตี้ว่านี่ก็คือไฟเปียธิ ไฟจราเนี่ย ไฟความนี่กะ ความเฒ่าความแก่มันเผาผลาญเฮาตึงวันน่ะ เฒ่าไปตึงวันตึงวัน เดี๋ยวเฒ่าไปตึงวันนะ แต่จบไป ต่อไปจะเป๋นนิทานยาวหน่อยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็นิทาน อันนี้นิทานยาว แต่ไข่เต่ากับนั่นน่ะ ธรรมมาลัย ในธรรมนี่ก็ได้ยินครูบาอาจารย์ได้ว่าหลายเตื้อเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็หยิบยกมา มันก็หันว่าสำคัญนะ เนี่ย เปิ้นเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เรื่องพระวังคีสะ นี่ พระวังคีสะนี่เปิ้นจบไตรตั้งหลายเพทเนาะ ขนาดเอาหัวกะโหลกหัวผีมาต่อยๆ นะ หัวกะโหลกหัวผีนี่เนี่ย เปิ้นไปเกิดตี้ไหนฮู้หมดอะ ก็ดำเนินความต๋ามพระธรรมบทว่า ครั้งหนึ่งเนี่ย พระองค์พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยประทับอยู่ตี้วัดเชตวันมหาวิหารเนาะ เปิ้นก็ทรงปรารภพระวังคีสะนะ เป๋นต้นเหตุ ดังนั้น ดังได้สดับ มา ยังมีพราหมณ์คนหนึ่งเนาะ ศรัทธา มีนามจื้อว่าวังคีสะนะ เปิ้นมีวิชาเคาะกะโหลกผีต๋าย เคาะศีรษะผีต๋ายนะ ก็จะฮู้ทันทีว่าคนตี้เนี่ยเปิ้นไปเกิดตี้ไหน ตี้หม้อนรกอะ หรือว่าคนนี้ไปเกิดเป๋นหยัง เป๋นสัตว์เดรัจฉานนะ หรือว่าคนนี้เปิ้นไปเกิดเป๋นมนุษย์อะ เอี้ย หรือว่ากะโหลกหัวผีเนี่ยไปเกิดตี้ไหน เมืองสวรรค์นะ เอี้ย เปิ้นฮู้หมดอะ พราหมณ์ก็มีพวกญาติตังหลาย จึงปากั๋นอุปโลกน์อะ เอาวังคีสะนี่นะ เอาคนจื้อวังคีสะนะ เป๋นเครื่องมือหากิ๋น คล้ายๆ กับว่าไปดูเมื่อดูหมอไปตลอดเอี้ยนะเนาะ โอ้ ปรากฏว่าหื้อวังคีสะเนี่ย นุ่งผ้าแดงอยู่สองผืนว่ะ นุ่งผ้าแดงอยู่สองผืน ถ้านุ่งผ้าเหลืองก็จะเหมือนตุ๊เอี้ยเนาะ เอาผ้าแดงเนี่ยบ่ะ นุ่งผ้าแดงปันก๋าย แล้วก็เที่ยว ไปเคาะหาเคาะศีรษะผู้ตาย โดยมีผู้ที่อยากฮู้ว่า เอ๊ะ อีปออีแม่นี่ ตั้งแต่อีปออีแม่ตายไปแล้วเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเกิดตี้ไหน ส่งเฟซส่งไลน์ก็บ่ตอบมานี่ เอ๊ะ ใค่ถามเนาะ ตี้ตานกั๊วะข้าวหื้อตึงวัน ตึงวันเดือน 12 ปิ๊งนี่ อีปอมาเอาเอ๋อ อีแม่มาเอาเอ๋อ ไอ้น่ะ ลูกเต้าเหล่าหลานก็มีความสล่างสังกา เปิ้นเปิดดูมานะ โห อีปอได้มาเอ๋อ ข้าเจ้าก็ตานหื้อกู้ปี๋กู้ปี๋ อีปอได้กินเอ๋อ ไอ้น่ะ ใค่ฮู้ลอ ก็ปากั๋นเซาะสตางค์มาก็ไปใส่ขันตั้งนี่ มันมีขันครูเหมือนกั๋นหมดอะ ศรัทธาเนาะ ขันครู ขันครูเก๊า ครูปาย ครูตาย ครูยัง พอดีก็ โดยว่าใค่ฮู้ว่าปอแม่น่ะ จิตตะดวงวิญญาณของปอของแม่ หรือว่าญาติปี้น้องปู่ย่าตาทวดน่ะ ไปตกระกำลำบากอยู่ตังใดพ่องจา เก็บสตางค์ขันตั้งกั๋น 5 บาท 10 บาท 20 บาท 100 ก็หาปะนะวะนะ นักพ่องหน้อยพ่องต๋ามเจ้าภาพ ต๋ามแต่เจตนา เปิ้นก็บ่บังแบนกะเฮ้ย แล้วแต่กะ แล้วแต่กะ เปิ้นมันแถม 5 บาท คณะของเขาก็ทำนายทายทักนะ ว่าคณะของวังคีสะนี่นะ ไปตี้ไหน ผู้คนก็นิยมชมชอบ หื้อเคาะ หื้อเคาะ กะโหลก เพื่อว่าจะทำนายนะ คณะของเขาก็เดินทางไปหาเงิน ดังบ่ต้องได้เงินเป๋นกอบเป๋นกำเน่อ ได้เงินมากมาย เมื่อเป๋นเช่นนี้แล้ว จึงคนที่มีการยกย่องเน่อ โอ้ วังคีสะนี่มีไผเทียบเท่าเน่อ เปิ้นจบไตรตั้งหลายเพท โอ้ เป๋น เทียบเท่ากับปุ้นน่ะเน่อ เทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เปิ้นถือว่าเทียบเท่ากับเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งกั๋นนะ อยู่มาคณะของเขาก็เที่ยวเคาะหาเงินไปจนถึงกรุงสาวัตถีนี่ ไปถึงกรุงสาวัตถี ก็ปากั๋นไปพักกั๋นอยู่ใก้ๆ กับวัดเชตวันนะ พักกั๋นอยู่ตี้ศาลาหน้าวัดนี่กั๋นเนาะ ตื่นเจ๊ามา โห ก็คนฝูงคนก็มีหลายมา มากั๋น โอ้โธ่ มีดอกไม้ธูปเทียน มีภาชนะ มีข้าวกล่อง มีข้าวปลาอาหารอยู่ในมือ มีถือขันข้าวตอกดอกไม้ นุ่งชุดขาว ไปกั๋นเป๋นกลุ่มเป๋นกลุ่มเข้าไปสู่วัดเชตวันเนี่ย เพื่อไปถวายตาน แล้วก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกับพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์เหล่านั้นก็จึงมีความสลั่งสังกาว่า เอ๊ะ บุคคลตรงนี้มันไปตี้ไหนกั๋น เอ๊ะนะ ใค่ฮู้ตี้มาตี้ไป เพื่อประโยชน์อันใด ไปถามเปิ้นดู ไปตี้ไหนกั๋นท่าน นะ เพื่อประโยชน์อันใด ก็ได้รับคำตอบจากอุบาสกอุบาสิกาใส่ชุดขาวเนาะ โห ก็จะไปถวายตานน่ะ จะไปฟังเทศน์ฟังธรรมกับพระบรมศาสดาตี้ในวัดนี่กะ หนึ่งใน หั้นเนาะ หนึ่งในบรรดาพราหมณ์ของวังคีสะ ลูกน้องเปิ้นเนาะ ลูกศิษย์เปิ้นเนาะ ลูกน้องลูกศิษย์เปิ้นก็เอิ้นไปว่า โห มันจะมีไผมาสู้อาจารย์ของเฮาได้เนี่ย พระศาสดาตี้ไหนก็ต๋ามเต๊อะ สู้พระวังคีสะของเฮานี่บ่ได้แล้ว ไอ้น่ะ อดเจ้านายดู อดอันปอครูดู พราหมณ์ของเฮานี่เป๋นคนตี้เคาะกะโหลก ฮู้หมดอะ ไปเกิดตี้ไหน ไปต๋ายตี้ไหน วังคีสะเคาะศีรษะผู้ต๋าย ฮู้ทันทีว่าวิญญาณนั้นไปจุติ ไปเกิด ไปอยู่ตี้ไหน ณ ตี้ใด ฮู้หมด เอโด เจ้าบ้านเจ้าเมืองตี้เปิ้นไปวัดนั้นก็เลยตอบว่า พระบรมศาสดาของเฮาเนี่ยยิ่งไปกว่านั้นเกินเนาะ เอโด ซ้ำเหนือกว่านั้นเกินเนาะ นี่เปิ้นว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือยามาฮ่ายังมีคาวาซากิ เอาไว้หน่อยเนาะ เหนือดอยติก็ยังมีดอยเต่า เหนือเกาเหลาก็ยังมีเกาหลี เหนือรีเจนซี่ยังมีบรั่นดีมาแตง เหนือกระทิงแดงยังมีกระทิงทอง เหนือบ่อสร้างกางจ้องยังมีสันป่าตองกางเต็นท์ ว่าเอามวลไหนลงเนอะ ไปกึ๊ดนัก เนี่ย พระบรมศาสดาเขาฮู้นักเรื่องนั้นเกินเนอะ เอ้ยนะ เอาล่ะ ตอนนี้พราหมณ์ทั้งหลายก็บ่ใค่ปอใจ๋แล้วนะ ใค่ประลองกั๋นแล้ว เนี่ยจะขนาดไหน เดี๋ยวเฮาเสร็จพุทธกิจ เสร็จกิจแล้วเนี่ย เฮาจะเข้าไปในวัดอีกอะ ถ้าอย่างอันนี้ เฮาจะได้หันดีกั๋น นี่ จะไปประลองกั๋นในวัดดู จึงปากั๋นเข้าไปในวัด เมื่อเสร็จพุทธกิจแล้วก็จึงเข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอแข่งขันเคาะกะโหลกนี่ เคาะศีรษะว่าไผจะไปเกิดตี้ไหน พระศาสดาฮู้หรือไม่ จะเทียบเท่าวังคีสะพวกข้าพระองค์หรือไม่ นี่ มันต้าประลองกับพระพุทธเจ้านะ เมื่อคณะวังคีสะเข้าไปกราบทูลแข่งขันดังนั้น ฝูงชนนี่ บรรดาคณะศรัทธาตังหลายเนาะ เสนาอามาตย์ เจ้าบ้านเจ้าเมือง ข้าราชบริพารทั้งหลายก็มามุงดูกั๋นหลาย เป๋นจ๋ำนวนนักอะ ตี้เมืองปาราณสีนะ ปากั๋นหนักหนาปาปาน ปากั๋นมาชมพุทธบารมีนะ แล้วก็วังคีสะเปิ้นจะสู้กั๋นโดยปราบกั๋น จะทดลองไฟไหม้ลายมือกั๋นนี่กะ ว่าไผจะแน่กว่าไผ เอ้ยนะ ไผจะแน่กว่าไผ แน่จริงก้าเนี่ย ตอนนี้ พระศาสดาก็จึงอันฮับสั่งเนาะ ฮับสั่งเอาศีรษะกะโหลกผีต๋ายมาห้าโห เอ้ยกะ ห้าศีรษะ แล้วก็หื้อศีรษะพระอรหันตาองค์นี้นะ เอาศีรษะพระอรหันตาองค์หนึ่งมา ด้วยอันหนึ่งศีรษะ เอามาศีรษะหนึ่ง แล้วก็เป๋นห้าศีรษะ แล้วก็ตั้งเรียงรายกั๋น พราหมณ์วังคีสะก็ใจ๊ไม้เคาะเนาะ ก่อนตี้จะใจ๊ไม้เคาะอะนะ มีแม่ป้าตนหนึ่งว่าบุกบุนซุนซอนเข้าไปใก้เปิ้นนั่นน่ะ ไฟสาพ่อพญาเจ้า ใค่ฮู้ว่า อันงวดหน้านี่ มันหยังมาแฮง ป้าด้วยเนี่ย ตะหุมนาแกเลย ไปถามวังคีสะว่างวดหน้านี่มันหยังมาแฮงอีกวะ ตะหุมนาแกเนี่ยป้าเนี่ย เออ อันนั้นบ่เกี่ยว จะข้าก็รวยแล้วก้ายวะ อ่ะ เคาะศีรษะอันโหตี้หนึ่งเนาะ ก็ดังกึกก้อง แล้วก็ท่ามกลางคนตังมหาชนตังหลาย คนนี้นะ เอ้ยนะ วังคีสะประกาศไปเลย กะโหลกนะไปเกิดหม้อนรกปู้น ดู โอ้ เขาก็ เอ้ยนะ เจ้าบ้านเจ้าเมือง เอ้ยนะ แล้วก็พระบรมศาสดาก็ฮู้โดยพระองค์เองก็ตรัสว่า เออ สา ธุ สาธุ แต๊แล้ว แต๊แล้วนะ ไปเกิดหม้อนรกแต๊ แล้วก็วังคีสะก็ไปเคาะศีรษะโหตี้สอง ประกาศกึกก้องท่ามกลางชนตังหลายว่า กะโหลกตี้สองนี่ไปเกิดเป๋นเปรตโด ไปเป๋นผีเปรตว่าโล เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ โอ้ เขาโห่ซะ นะ พระบรมศาสดาก็ทรงฮู้โดยวิถีจิตก็ถูกต้องละ ตึงสรรเสริญว่า เออ ถูกต้อง สาธุนะ แล้วก็เคาะกะโหลกตี้สาม วังคีสะก็เคาะกะโหลกตี้สาม ก็ประกาศก้องขึ้นในท่ามกลางฝูงชนว่า เออ อันนี้เกิดเป๋นสัตว์ติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานเนอะ โอ้ เดี๋ยวเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็โห่ กั๋นนะ มัน พระพุทธเจ้าก็เลยว่า เออ แม่นแต๊นะ สาธุนะ เคาะกะโหลกตี้สี่ วังคีสะก็ประกาศว่า โอ้ ผู้นี้ไปเกิดเมืองสวรรค์เนอะ เนี่ย ไปเกิดเมืองสวรรค์ แล้วก็พระบรมศาสดาก็สา ธุจริงแล้ว เอ้ยนะ แล้วเคาะกะโหลกตี้ห้า เนี่ย จงลองเคาะผ่อลอ วังคีสะก็ยกไม้มาเคาะ เวทมนต์เหมือนบ่าเกยเคาะมาก่อนว่า ก็บ่ฮู้ว่า เอ๊ะ กะโหลกตี้ห้านี่มันไปเกิดตี้ไหนเนี่ย เคาะไหนก็แฮว บ่ปรากฏว่าหั่น เอ๊ะ เคาะไหนก็แฮว บ่ปรากฏ เวทมนต์คาถาเนี่ย เฮาบ่เถิง บ่เห็นเถิงกะโหลกตี้ห้า โอ้ เฮาเห็นบ่เถิงกะโหลกตี้ห้าเด้อ ถ้าเมื่อเคาะตั้งแต่เจ๊าจนถึงเวลาล่วงเลยไป โอ้โห เฮอปี้เฮอปังอะ ก็บ่ฮู้วิญญาณของ กะโหลกตี้ห้านี่ไปประสูติ ไปจุติ ไปเกิดตี้ไหนนะ บ่ฮู้จุดเนาะ บ่ฮู้จุดไหน จึงวางไม้ลุงแล้วก็เข้าไปกราบพระศาสดาแล้วขอยอมก้านนะ แล้วก็ขอยอมก้าน แล้วขอยอมเป๋นศิษย์เนี่ย ขอเฮนอัน ขอเฮนกะโหลกตี้ห้านี่เนาะ นี่นะ เพราะว่าข้าพเจ้านี่ ตึกตี้สี่ ขอเฮนกะโหลกตี้ห้านี่จบแล้วนี่ ข้าก็จะได้เป๋นใหญ่ในจุมพูทวีปนี่กะ เวทมนต์ก็จะเพิ่มเติม แล้วก็จะฮู้ว่าวิญญาณของผู้ตี้ศีรษะกะโหลกตี้ห้านี่เกิดตี้ไหนเนี่ย ถ้าข้าได้เฮนมนต์คาถาจบแล้ว ฮู้ว่า ฮู้แล้วว่า ก็จะปิ้นใหญ่นะ ก็จะปิ้นใหญ่ในชมพูทวีปนะ ขอพระบรมศาสดาจงประทานให้ข้าพเจ้าได้เฮนมนต์อันที่ห้านี้กำเตอ เอ้ยนะ พระวังคีสะก็ขอคาถากับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยสอนให้แก่ วังคีสะว่า เออ ถ้าจะสอน ถ้าจะเฮนนี่นะ ท่านก็ต้องเข้ามาบรรพชาก่อน มาบวชก่อนนี่นะ ต้องอยู่ในนุ่งผ้าเหลืองก่อน เข้ามาสู่พระร่มผ้ากาสาวพัสตร์ก่อน ถึงจะสอน วังคีสะเปิ้นใค่ได้เนาะ ก็เลยจึงบอกให้พราหมณ์พวกเจ้าหมู่ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่เปิ้นมาเป็นจำนวนนักนะ สูเจ้าทั้งหลายหื้อรอก่อนเด้อ ข้าจะบวชนุ่งผ้าเหลืองสัก 2-3 วันก่อนนะ การได้วิชาแล้วก็จะไปด้วยกัน ใช่ไหมเอกอะ ขอได้มนต์ที่ห้านี่ด้วยนะ แล้วก็บรรพชากะ บรรพชาก็คือบวชนุ่งผ้าเหลืองเรียบร้อย แล้วจักเฮนพระเวทมนต์ หื้อจบแล้วก็จึงจะ ไปนะ วังคีสะเมื่อบวชแล้วเนาะ พระบรมศาสดาก็เลยสอนพระกรรมฐานนะ นี่ สอนพระกรรมฐานนะ คือเธอจงกำหนดอาการ 32 เนอนะ ที่มีอยู่ในตนของเฮาเนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่เที่ยงแท้แน่นอน บ่เที่ยงหนอ บ่เที่ยงหนอ อย่าหลง อย่าหลงกายว่าสวยว่างามนะ 3 วันผ่านไปนะ พวกพราหมณ์ลูกศิษย์ก็มาถามว่า เฮนเสร็จจบแล้วหรือยัง เอ้ยนะ พระวังคีสะก็ตอบว่า เออ รอไปก่อน ยังกำลังเฮนอยู่ มันจบเตอ เอ้ยนะ 3 วันผ่านไปก็แล้วนะ วังคีสะก็นั่งภาวนา นั่งภาวนาในกองสังขารว่าเป็นทุกข์ เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา เอ้ยนะ สิ่งทั้งหลายนี่มันเที่ยงแท้แน่นอนในตัวของเฮาเนี่ย พิจารณาในกาย ผ่อลมหายใจ อย่างอาจารย์วรรณชัยว่าน่ะ ผ่อลมหายใจเนอะ เข้าพุทออกโธ เอ้ยกะเนาะ พุทโธ พุทโธไปใจใจ จิตยังลุ่ง ยังฮู้ลุ่งในความเป็นหนึ่งเนาะ จึงได้บรรลุพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์แล้ว จึงเห็น จึงฮู้ว่าข้อที่ เฮาเฮนมาเนี่ย เคาะกะโหลกก็ดี มันจังก็ดี เป็นอันว่าสิ้นสุดแล้วนะ มันจะต่างพ้นทุกข์ เอ้ยกะ วังคีสะก็เมื่อว่าพวกพราหมณ์ลูกศิษย์มาถามเป็นครั้งที่สอง ก็ตอบไปว่า เออ บ่ไปแล้ว เฮาบ่ไปอย่างนั้นอีกแล้วนะ การแสวงหาเงินทอง การแสวงหาความมั่งคั่ง การแสวงหาความสุขในการอยู่ครองเรือน เฮาบ่มีแล้ว สิ้นสุดลงไปแล้วนะ เฮาเข้าสู่ตางธรรมละ เฮาหันธรรมแล้ว เอ้ยโด พวกเธอทั้งหลาย จะอยู่ก็อยู่ จะไปก็ไป ตามใจสูเถอะเฮ้ย เอ้ยกะ ข้าถึง หันธรรมแล้ว ส่วนว่าเฮาเนี่ยเป็นศิษย์ของพระบรมศาสดาแล้ว เอ้ยโด นะ พระภิกษุทั้งหลายนะ อันที่บวชก่อนนั้นแล้วก็จึงไปกราบทูลพระบรมศาสดานะ ว่าพระศาสดาตรัสว่า โอ้ ดูก่อนเนอะพระภิกษุทั้งหลาย พระวังคีสะนี่เป็นคนที่ เป็นคนที่ผู้ที่ทำจริง อู้จริง แล้วก็คิดจริง นี่นะ เปิ้นทำหยังแต๊ ทำเลาะแหละ มันได้กินอะนะ เป็นผู้ที่ปล่อยวางแล้ว ซึ่งสิ่งสรรพสิ่งสังขารทั้งหลาย โดยการบ่ยึดติดยึดมั่น โดยอุปาทานนะ บุตรของเฮา เปิ้นฮ้องว่าเป็นบุตรของเฮา ก็คือลูกศิษย์นั่นแหละ บุตรของเฮาถึงแล้วซึ่งความเป็นพระอเสขะบุคคล ป๊นไปแล้วจากบ่วงมาร บ่วงแห่งมารเนาะ เมื่อจบพระธรรมเทศนา ชนทั้งปวงก็ได้ถึงซึ่งพระอริยมรรคผลเนี่ย เป็นจำนวนมากหลายเนี่ย จบเรื่องพระวังคีสะเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะ จบลงไป ศรัทธาญาติโยม พระวังคีสะเน่อ เป็นน้ำธรรมคำสอน นิทานธรรมมาในชาดก เอามาเล่า สู่จู้กันฟังเน่อ ศรัทธาญาติโยมเนี่ย เพราะว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า เป็นธรรมดาเนาะ ก็หื้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันไป ก็เดี๋ยวตอนสองก็ยังจะมีอยู่เนาะ ศรัทธาญาติโยมฟังกันไป หลังจากห่างเหินกันไปหลายเสาร์ เอา ต่อไปเฮาเอาเรื่องเข้าวัดเข้าวายกันเนาะ วันพุกวันฮือจะเข้าพรรษาแล้วนี่ เข้าวัดเฮาเปิมสังอ่ะ ตึงมื้อตึงวันเนี่ย กันวันศีลวันธรรมก็ดี เฮาเข้าวัดได้ซะ เข้าจังหันก็ดี ไปทำบุญตักบาตรก็ดี เปิมแสวงหาหยัง เข้าวัดเปิม เปิมว่า เข้าวัดเปิมแสวงหาตางป๊นตุ๊กข์แน่ ตางป๊นตุ๊กข์นะ ศรัทธา ไปแสวงหาสัจธรรมคำสอน ก็ได้ปลงได้วาง ก็เฮามีกิเลส มีโทสะ บ่มีความโลภ โมหะ ตัณหา ปลงวางได้ เฮาก็เบา ลง ก็ป๊นตุ๊กข์ไปเหมือนกันนะ ศรัทธาเนาะ ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ก็จะลดละเลิกไป เข้าวัดเปิมหยังตอนสอง เปิ้นก็บอกว่า หนีอบายมุขนี่ และก็อันเหลวแหลก อบายมุขนี่มุขแห่งปากทางความชิบหายดู มีหลายอย่างเนาะ แล้วก็ข้อสาม เข้าวัดเปิมสัง เปิมกำจัดความเลวทรามว่ะ ถ้าเฮาเข้าไปในวัดโขงแก้วอารามตังสาม ไปไหว้พระนบธรรมในวิหารในโบสถ์แล้วนี่ จิตใจเฮาจะเปลี่ยนแปลงไปดู เนี่ย จะมีจุดเปลี่ยนนะ ศรัทธา เราไปอ่านต้นไม้พูดได้ ตุ๊เจ้าพระเณรเปิ้นจะเขียนคติธรรม ติดกับต้นไม้ก้าเนี่ย เปิ้นจะเขียน เออ แต๊กะเนาะ คนเฮา อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความแน่นอนของชีวิตเนี่ย เป๋นอย่างอี้ดูอ่ะนะ จะได้ปลงวางพ่อง เข้าวัดเปิมสัง ตัดความโลภในทรัพย์ ในทรัพย์สินเงินทองเนี่ย อันนี้ก็เฮาบ่หื้อความโลภ นะ ฟุ้งเฟ้อก่อนนี่ สร้างอันสิ่งที่บ่ดีนะ เข้าวัดเปิมสัง ระงับความหันแก่โต หันแก่กิ๋นว่ะ เข้าวัดหา ระงับหันแก่กิ๋น แล้วก็สาม ต่อไปเข้าวัดเปิมหยัง เลิกอิจฉาตาร้อน โอ้ อันนี้อันก่อนกะ เข้าวัดเปิมหยัง เลิกติเตียนนินทาเหล่าหน้าจ๋าขวัญพี่น้องเจ้าบ้าน นินทาเนี่ยมันมีกุฏิอะเนาะ สรรเสริญนินทานี่นะ แล้วก็เข้าวัดเปิมเลิกอิจฉาตาร้อน แล้วก็เข้าวัดเปิมสัง สุดท้าย ตอน เปิ้นว่าบั่นทอนตัณหาอุปาทาน นี่ จบลงไป ศรัทธา คติธรรมคำสอน ในน้ำธรรมคำสอนอาจารย์มหาประสิทธิ์ มา พินันโท อันนี้ โบพ้นน้ำ ทฤษฎีโบพ้นน้ำเนาะ อันนี้ก็จบลงไป เหลือเวลาแถมนิดหน่อย ตุ๊ลุงก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญสักหน่อยก่อนเน่อ ศรัทธา ข่าวมรณกรรม กันประกาศตอนนี้ก็เดี๋ยว 104 เปิ้นจะตัดสัญญาณเนาะ ฝ่ายหินเปิ้นจะตัดสัญญาณ อันนี้ได้ยินไปโทรเนาะ ก็วันนี้ก็เปิ้นไปทำบุญกันปุ้น สืบชะตา ฉลองตราตั้งวัด ตราตั้งเจ้าอาวาส ที่วัดเหล่ามณฑาทิพย์นั่นก็จะแล้วไป และย้ำพุกแฮมวันอยู่นะ วันนี้ก็ เปิ้นมีการสืบชะตาหลวงสงฆ์ตอนเจ๊า เปิ้นก็ตาน ตานนั้น กุฏิสงฆ์ด้วยเนาะ แล้วก็ตอนกินข้าวงาย แล้วก็สืบชะตาหื้อกับท่านเจ้าอาวาส ท่านพระอธิการ ท่านพระอาจารย์บรรพตนี่นะ ตุปีพตหรือว่าตุปีน้อย มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส เป๋นคุณนำเกิดหินเกิดหน่อเนอเจอไข พี่น้องบ้านหาเนาะนะ หน้าวัดน่ะ บ้านเปิ้นน่ะ ก็จะอยู่บำเพ็ญบารมีธรรม โอ้ มีตุ๊เจ้าหลายเนอ มาบำเพ็ญบารมีตวยห้าตุ๊นกันนะดู นะ แล้วก็เณรมีโหลงอ่ะดู สร้างบารมีแหลก อ้าว แล้วก็วันพูกนี้เปิ้นก็จะมีการประกาศ แล้วก็เปิดป้ายวัดด้วย พูกแถมวันในพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ เปิ้นจะได้เมตตาเดินทางมาเป๋นประธาน พระเทพมังคลาจารย์เนอ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็สำนักพุทธด้วยเนอะ อันนี้พูกแถมวัดหนึ่ง แล้วก็แถมวัดหนึ่งนะ แถมวัดหนึ่งก็ที่วัดใหม่เชตวันเนอะ ใหม่เชตวันก็ตั้งอยู่ที่ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อ โดยครูบาวังเนอะ อายุเปิ้นก็ 90 ปลายแล้วก็เนาะ ตุ๊ลุงโอ เขา เปิ้นจะยกจอฟ้าวิหารบรรจุหัวใจพระพุทธรูปเจ้าปิมปาในโบสถ์ในวิหารด้วยเนอะ วันพูกนี้ก็ไปโลมบุญกุศลด้วยกัน ที่วัดใหม่เชตวัน ตำบลยางครามเนอะ ไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะไปฮับสัง ไผจะไปปู๋จาผ้าแพรเจ็ดสี พวงมาลัยก็เจิญกันได้เนาะ แล้วก็อันนี้ข่าวมรณกรรมเหมือนกันเนอ ศรัทธา ข่าวมรณกรรมก็คือว่า ลุงป๋านี่ ลุงป๋านี่เปิ้นเป๋นโชเฟอร์ คนขับรถประจำวัดปากตางเจริญ เปิ้นก็อายุต่อฮือก็บ่แน่ใจนะ 60 ปลายจ้ะ นะ แต่หนุ่มเลย ตุ๊ลุงก่อน เปิ้นก็ได้เสียแก่ชีวิตไปว่าวันซืนนี่ และเปิ้นจะเคลื่อนศพสู่สุสานบ้านห้วยทัง ก็อยู่บ้านห้วยทังพี้นะ ในวันจันทร์ที่ 7 เน้อ ไผที่ฮู้จักมาคุ้น โดยเฉพาะก็ชมรมผู้ขับรถ ชมรมผู้ที่ขับรถ วัดก็ดี ก็ไปโลมส่งสการต้านขาบเน้อ ลุงป๋านี่เป๋นคนใจดี บ่มีกิเลสโทสะ ยิ้มอยู่ซุยๆ เน้อ เปิ้นด่าก็ว่าบ่ซัง เปิ้นว่าบ่ซังก็ว่าบ่ซัง เปิ้นมีตุ๊กข์โศกหยังสักอย่างอะนะ เอี้ย เปิ้นอนิจจังนะ ศรัทธาญาติโยม ขับรถ ตุ๊ลุงได้นั่งมาครั้งสุดท้ายก็ ไปปู้นนะกะ ไปหล่อเตียนวัสสาที่วัดแม่ฮ่องไคร้ ที่วัดตุ๊ลุงแดงปู้น เจ้าตุ๊ลุงแดงก็มาฮอมละนะ ลุงหล้า ลุงหล้าก็มาฮอมปอยปู้นละ ฮอมงานศพนะ เจ้าเปิ้นมานี่โด มาสืบชะตาด้วย พระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นก็เมตตามาสืบชะตาหลวงด้วย แล้วก็โลดมาฮอมศพ นะ ลุงป๋าด้วยกัน จากนั้นก็ในวัน จากนั้นก็เปิ้นขับรถมาส่งตุ๊ลุงนี่หลายเตื้อหลายรอบ ไปตั้งแต่ไปแป๋งเจดีย์กันตี้ดอยนางแก้วก้า ไปตี้ไหนก็ต๋าม ขับรถเปิ้นก็สบาย ขับรถก็บ่ตุ๊กข์บ่ร้อนหยังอะนะ ขับรถก็หลับได้สบาย บ่สะตก ขับรถนิ่มจะเดีย ลุงป๋านี่นะ เปิ้นเสียแก่ชีวิตไป จากนั้นวันพรุ่งนี้เปิ้นจะห้างจะดาเนี่ย เปิ้นจะเคลื่อนศพวันจันทร์ที่ 7 เน้อ ไผอยู่ละแวกใกล้เคียง หรือว่าฮู้จักมาคุ้นในลุงป๋า ตุ๊ลุงก็จะไปนะ บ่ใจ้ไปฮับตานนะ จะไปฮอม เอาผ้าไตรปัจจัยไปฮอม ซึ่งในน้ำใจของลุงป๋าเนาะ นะ เนี่ยมันแน่นอนนะ เตียวอยู่ดุ่มๆ นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อนิจจังทุกขังอนัตตา มันแน่นอนเที่ยงแท้เนาะ ในชะตาชีวิตของเฮานะ วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดังพรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไป โปรดจำไว้ทุกชีวิตอนิจจังเน้อ จะไปประมาทนะ จะไปประมาทในชีวิตว่ายังหนุ่มยังแน่นยังเฒ่าบ่แก่เตอนะ ประมาทในวัย ปกติคนเราก็เมาอยู่ไม่รู้หาย เมาชีวิตคิดปลื้มจนลืมตาย เมาร่างกายว่างามอร่ามตา แน่ เมาในสุขสนุกใหญ่ว่าไร้โรค เฮาเติมมีโรคภัยไข้เจ็บหยังไปว่าเต๊อะ ประเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บมันมากำเดียวก็ไปกำเดียวก็มีนะ โปรดอย่าประมาทเน้อ ระมัดระวังเน้อ พอสมควร ได้ยินว่า สมควรอย่างยิ่งนะ พอสมควรเน้อ เอาละเนาะ ศรัทธา ต๋อนนี้ตุ๊ลุงก็จะหยอบยั้ง หมดเวลาช่วงแรก บ่ากำเดียวก็ชั่วโมงที่สองก็ทุ่มครึ่งเน้อ มาปะกั๋นแถมกำเนาะ โชคดีมีชัยเหมือนกันเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ลาตางฝ่ายหินก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาปะกั๋นแถมรอบหนึ่งเน้อ ต๋อน 2 เจริญปอน